Lasi dak Korkanthi constituency along sitame youth atum aphan akero piparpiklo, alanglitum pini lapuson amei kadokave kepado thek apot, lapen keklem kedamji aphan alanglitum kachingvai thek apot tame choro parpiklo, arpu hai kechingvai. Lahai kadokave kechingvai thek apot tame chorolo. Neli thin pen ako kachiningri dun thri abang lahelo. Prapjin pen ingke nanglitum ako mane executive committee ingni si keseng tang an a-PS along pen, a-PS tin along pen nanglitum president secretary atum order kepithu nangji abang ke, nangtum a-PS along pen okorjang bangthrok, risomar bangthrok nangchetoidun noi pu hedi. Anke training ason chipi nangpo nanglitum. Isi a-PS pen jongsi bangthrok, arlosomar bangthrok, risomar bangthrok pulote bang 12 dopo mati. 12 into PS keseng tang ko-an po? 22. Pulote nanglitum youth dopik pong ke. 12 into 27. Pulote 324 a-youth ke dak chingrumdet ko. Bang 324 ariso ejang atum chingrumdet. Halaso arni nanglitum an chotun non, ok an chophrui noi, training chipi noi. La bang 324 a-youth atum election ahut kam nangklemdunlo pulote hedi, kam klemlo pulote nanglitum, di, jok le candidate tame dak Korkanthi pen kahailo. Lahelo. Lasi non ilitum keklem nangji ke lahelo. APHLC atum ke non kethan rong ajo atok anu nelitum ta dode sangse pen ajo phirlo pen kethan dam ke lahelo. Ilitum ningkan 70 ra pini an ni 29. Pini an dak he ho. Ningkan 70 ra ni 29, ilitum Karbi akhei lapen inglong aso akhei atum lubom lang non anta. Dei. Ningkan 70 arta asarbura aphan asarpi aphan nanglitum langtha. Ko-an akesar ko di. Tamane la-an si ilitum kilulo. Laso kilu ajoine si non ilitum keduk nanglo. Alam bujilo ke di. Tamane ilitum ningkan 70 kilu pu athe ke kopi pulo, la election lapen vote kejok aron kachechinine. Lapen kethom abang ke lahelo, ilitum a-leaders atum, ilitum asongja atum, la Sixth Schedule aron kachinine pen apotsi ilitum keduk dam. Lapu amat non pini an ke ningkan 70 ra ni 29 non lubom lang. Non ilitum pule hedi, KCSO atum aphan aron re pen dak vote nangkejok atum aphan ke, KCSO atum aphan ke ingthan-et nangji pule he. BJP pen Congress atum ke aning nangke-oidun. Di. Ko-an akilulo nelitum, di, matha dam sena. Ladak la Sixth Schedule aron along, di, ilitum, nei. Ladak la Sixth Schedule aron along ke pulo, dak ke tribals area, paragraph 20 along kipu ke, di, angdengpi 20 along kipu ke dak ke tribals area. Dei, lapen non paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen ilitum election kehai he. Voter list he di, selam nangji pe he. Dak pensi itum aphan nangkepi yo. Kaningje tap ora kali. Dei. Acha, komane adung, komane Bihari, komane Bongali aphan dak ke vote nangjok longle, seta aron ateng pen ke latum klemkledetlo ke di. Ilitum ke abatai batai CM atum aphan itum memorandum pidampiklo ke di, bang klemkledetlo ke. Amat kopilo keklem thu ke di. Ilitum Guwahati aman kedo High Court he case pidetlo mati. Case ta pidetlo, case haidetlo, ilitum a-order chevandetlo. Di, a-order alolo. Ladak a-order along pulo, chiklo jon 6 angbong pen lahai abong ali Bihari aphan kadove amen ingthan lamoi. As per mane la Sixth Schedule paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen. Pusi dak nangtokdun anglo a-order along ta yo. Dei, point 9 along he. 9 along dak nangtokdun anglo. Chief Justice jo Ajit Singh jo bang signature pu. Amat he. Amat he dei, laso Tuliram Ronghang, laso Horen Sing Bey, laso Raju Tisso atum ke he. Ingthan haihe dei. Dei. Chiklo jon 6 kalilo. April ke election lo, ta mane ningkan pho pachok le je. Lasi nanglitum kethan nam nangji abang ke, ilitum rong aso atum kethan nam nangji abang ke lo. E oi, e ko, o korte, o ingjir, pusitame. Kedamtang nang Raju aphan vote joklo. Kedamtang BJP aphan vote joklo. Kedamtang amuk aphan joklo. Seta itum la High Court pen kehaitang alo chi-ot tan anta council atum keklem haihe akam itum klem senang. Dei, lasi ilitum halatum aphan than nam nangji. APHLC ilitum jongsi kehailo pulote, number one, nanglitum dak Korkanthi pen komat aphansi kachotoidunji ma, hala dak nanglitum nangchotoidunlo pulote, number one APHLC pen akemang ke lahelo. Pini ason result keklang, penap ason, seme kedeng, penapdik ason ke council a-secretary atum aphan hangpo, hala voter list akam nangklemphitlo. Lahelo. Number one. Keche aso atum aphan jongsi voter list pen ingthan-etlo pulote, dei, number hini dolang, kopilo? Number hini itum keklem nanghelang abang ke, aron re pen longle kacherai varet, pota ke-en varet he. Lahai akam itum klem nanghelang dolang. Longle ke ilitum laso pirthe sining rure tik si ilitum kedoji mati ho. Eso isu mo uve uve mati dei. Apotsi non monit ke, monit akhei ke nangchan pigi ilitum. Karbi akhei ta mo nangchanji arnisi. Nonsi percentage kon maret pu aphan chot. Longle ke ja ho. Korkanthi pen Langhin adak longle akimi kechonji ho pusi thanthe ke dei. Ha nangchonlunlo ho pusi thanthe ke. Laso longle kopima kedo lasi choklem longchot pu. Lasi, ladak pulo, Sixth Schedule along pulo. Dei. Paragraph 20 along pulo lake tribal area, latum ke longle en longle, lapen longle nam longle, lapen latum ke dak ke pota kelongji aron ave. Anke non ke aron re pen pota en varetlo ke dei, Diphu along ta bhari bhari building dokmoka ta, komane akhan ta ho, kopipine akhan Chakraborty ta ho, komane adum do, komane dopiklo. Dei, halahai alongle apota ka-cancelji aphan nelitum council along isi aron selam pu hadak. Land Act pu he dei, longle aron he. Hadak council along cheperai pu. Ladelo pulote ilitum la angdengpi ateng, ingkoi ateng pen, dei, anke Mondol SK atum aphan hangpo. Mondol SK atum aphan hangpo, nangtum dak vang ha. Hala map chevan noi, kadokave chevan non pupo. Power dokok pu mati dei, haidetlo te. Chevan non pupo, latum vang nangkok pu council along. Dak long 26 constituency along, dei, isi alam lo Korkanthi constituency along, bang ko-an akeche aso atumsi aron re pen longle apota ke-enlo. Amap nangpaklangtha. Lumbajong along bang ko-ansi aron re pen pota ke-enlo. Langhin along bang ko-ansi aron re pen pota ke-enlo, nangpaklangtha. Dei, anke hadak theklong buke. Omor Kolita, Omor Chauhan, komane Gupta, komane Saikia, komane Das, komane adum. Dei, notice issue melo ke ilitum. Dei, notice issue melo. Je isi alam bisar alam, Omor Kolita, Omor Chauhan, dak number iman, pota nong iman. As per Sixth Schedule paragraph 20 মতে আজিৰ পৰা আপোনাৰ পটা কেঞ্চেল কৰা হ'ল pu a-notice pilo kada he. Nangtum khajona le nangpi hate dei, dengri dei, cancel noi. Dei, lahelo mati. Anke alangli High Court le damnon, Supreme Court le damnon. Hadak ke lasi arjap than bo, kangsai along ke. Dei, lahelo. Lasi, laso alamthe itum chechinine det. Dei, Karbi atum. La itum aphan nangpachinine det rong aso atum aphan ta, itum aphan ta. Amat ilitum ke he. Election nanglelo pulote he. La Raju ke poisa do ta ho, oi. Hala ke poisa do ta ho, ko, pu hedi. Amat ningke pharo phabak lo ne te jok pu hedi. Laso an amat, di. Lapu an amat jok mangke, mangke itum ke ningkan 70 lengrong lo, 29 le bomlo non. Kali ma kali. Lahelo mate a-problem mangke. Anke, hala nangli neli vote kejok atum ke pahai atum he. La Sixth Schedule alamthe ke aphutar lok along chininepin avepin. Anke nangli vote kejok un-elo, nangli hem oso ke matric pass et, BA pass etlo. Non sakuri kehangji angdenglo. Dai itum vote chojok dunvek apot sarpi hangpi mang esopo aphan pu hedi. Local avo he. Vo ang alo ponlok nang, pon tup pon chek dam pu ke. Di. Hadak nangli ongso ti ho, nangli department along interview ta pidun-elo tang ho pu. Lasi langpon tha ho pu. Ya to nangvanpi mo yo, vo yon ve yo pu he. Anke, hala ke he. Sixth Schedule alam ke chininepin. Hala ke. Anke nangli keponpi ke vo yo-an ver. Komane a-Chauhan vangpo ke. Kolita, komane a-Kolita vangpo ke. La nangli sopo interview kepidunvek a-post along aphan si hala ta hangpo. নমস্কাৰ ছাৰ, নমস্কাৰ pu pu ke. এই নহয়, আপোনাৰ ভতিজাটো হেৰি BA pass হৈ পেলাই আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত কিবা হেৰি ইণ্টাৰভিউ দিছে বোলে, অলপ চাই দিব আৰু ছাৰ। আমি কিবা এটা ঠিক কৰিছো। কিবা এটা হেৰি বেছিটো নুখুজিব আৰু ছাৰ, এই 10 লাখ মান হেৰি কৰিছে পে। Nangli ke vote chojok unvek ta, di, vote chojok unvek ta nangli ke vo alo igon met. Hala ke 10 lakh. Sixth Schedule alamthe nangli vote ke, kejok pen kepahai abang hala ke aphutar lok along avepin. Pilongle pu ta. Anke 10 lakh pen chojordet pe. Lasi aron-re pen sakuri chojor laplo atum. Lasi nombor kethom abangke ilitum la aron-re pen sakuri keklem atum aphan an. Ilitum hedi lahai cancel lap nangji. Lahelo APHLC akemang ke. Kosonlo, mane abang pu tahai, komane a-Congress atum nangpudun ti, BJP atum nangpudun itu bang. Hun hur helo ko. Halatum nangpudun tu he. Sakuri ta than hun hur helo ko nangpudun ta. Na, paklem nanglang tha, J.I. Kathar aphan pangni tha. Hai ma, hai ma, kehang junu dadi lahai parok tu. Oh, kehang junu dadi. Oh, itum sakuri keklem kangthan di joy pi. Kopi pulo la Sixth Schedule itum aphan lake constitution pinak mati. Det kachari aron. Alolo lake. Bisar alam dak, berong tame bang, rong chari aron lo ke di ho. Koli, rong kerong-op aphan ningkan isi-ek la ande. Adam asar aphan edon long la ande, pu kepathik do. Lake rong kepathik aron lo. La Sixth Schedule ke lake itum adet he, itum alongri he. Kachariji aron nangkethik ya lolo lake. Lasi itum ningkan throksi kep chevarpi. Ladak ke keche aso atum nanglut jam longle. Longle ta nangcherai longle. Sakuri ta nangklem longle. Aron-re ke. Aron-re lo halatum ke. Amat lakh 5 lakh 10 pen chojor varet lo ke. Non ilitum hai velo te lahai sakuri kosonlo kangthan ni. 30 department do bodi itum. 30 department atum aphan itum kopilo. Notice issue nangpo. Circular pi nangpo. Je, nang department tin, 30 department atum ta, nangtum documents nangsubmit nangji pu ilitum hangpo mo halaso ahut. Number one kehang hi kopilo, voter ID card. Number hini, tribe certificate. Dei, tribe certificate. Kolita ta ho, Chauhan ta ho, Chakraborty ta ho, komane a-Das ke tribe certificate longhur helo. Oh, DC office batai pharo le chehela ta longhur helo. Inglong aso atum aphan chot mati tribe certificate ke. Sixth Schedule area ke ladak ke inglong aso atum aphan mati. Asakuri ta inglong aso atum aphan lo. Kepanong pi, ang ke he. Dormaha lutle, jong nangche-submit mete pu pu hedi. অ ছাৰ, tribe certificate নাই। এইটো আপোনাৰটো illegal হৈছে তো নহ'লে। Jo. কি কৈছো বুলি। Sakuri hedi. Dormaha pipe pin pen jongsi lo ta nangthan unji pu ta lake ningkan pharo ta nangthan un non. Oh. Halahai asakuri an ke itum a-osomar atum non ha angtan kachongdat dam he. Non an bang 25,000 bak a-Karbi atum angtan chongdat dam tanglo. Haladaksi hedi abang pen ke chilotpo adet budi ana chevan longlele. La anak kisung. Lasi lahai asakuri ilitum kepek ahut tame di. Ilitum kepek isi alam lo, bisar alam. Ladak Korkanthi pen de. Korkanthi pen jongsi komat ma kehai hedi ho. Asakuri kepek ita. Ladak kehai atum, kehai adim along pen MAC abang dak EM abang vang nangpo. Asakuri kepek ning dak pen amatsi pidet pidet lason a-program sedeng. Appointment letter jongsi pilo pulote he. Hala, to 5000 abang pinoi, 1000 pinoi pedi. Nelitum ke la kelang lelo Karbi hian ta. Komane sakuri kepek amen pen 1000 bak cho-en nang, sakuri ke nang suspension ji ke, cuma tarik. Athe itum chingthur nangpo la. Ahok lo lake. Nangli hedi, sakuri jongsi longlo pulote hedi. Chiklo ijana bainong kelonglo pulote ting eplang nangli laso ahemtun. Chiklo jonthom jongsi nangli bainong longlo pulote ting echet, ita eplang nangleji. Ningkan throksi kep lo, lasi kerak thang kede la. Di. Rak thang lo ke. Lasi nelitum lasi arong arong kethan la meret kethan la ke. Emek prang nang ho pu he. Ni. Emek prang nang lapu kalilo. Bang nang chenek de lo pu. Lasi laso lo kot ke la youth atum ta nang cherap dun nangpo. Youth atum ta ni jakong chepherang nangpo. Hei, komat ni lapu kalilo ho pu he. Halaso abang do nangji. Lasi kachethanji ke do-olang. Anke non ke di. Lang amtha. Nelitum ke pubom lo he. Nelitum ke pubom lo. Keche aso atum ke pathur long nangne ti. Keche aso atum ke ri nangne pusi bang High Court pen na order itum chevan de lo. Di. Nanglitum jongsi ladak pen pahai he vote jokjedet pulote. Lake ke ene lo lake. Hai nak pu. Non nangleji lang anta bang pulo ke di. BJP Congress tong chingkrin ke. Ejo jo ni pensi pharlep nai. Ni. Pilo ke pharlep ko. Nangli mek janghet nangliphan nang pharlep unji pe. Ni. Ke pharlep pu ke lake di hala tangka pha. Lasi komane jongsi komane Congress, komane BJP jongsi nangliphan nang pharlepji pulote mane 1000, 500, 5000 bang nangpi pulote, sarpi pen sabura jongsi ingkroi sorsor er pulote en un dana. Ha ok chunang pakreng so amat kejok apor ke nangli APHLC jok lo doi. Apo sa bos piti la. Seta di, ahok alam lo lake. Nelitum ke kam thim mati ho. Mo la election apor ke hedi. La poisa bang nangthap chok ko he. La. Ha. Oi, lason lo ni kematha nai. Lake, ahok alam lo. Non la, anta hedi. Ilitum Karbi atum ke he. Non la, kopune ke di, non esek ke hedi. Lake hadak neli la, kopune ti ho chu. Kedamtang 2017 ahut kethur dun ahut. Neli election kethur dun ahut. Ketok vek alam lo la. Kathe bajong pu isi adim do. Hadak ring da ave ya ta ave. Lang tu kelang si yun nang, halatum. Amat, nelitum la non ason jeng ponrong si hadak kethan damlo. Kilometer 26 ekeng men kedam nang adim. To mon arve pholok lo tovar di. Amat kartun hini la chopon ta, kartun cham ema ala abong chom soi lo ke. Amat itum ibong bong chethak mon lo tovar ing hilumi. Langjun de lo. Harong ile ke lang kang ik lo keng ke. Di. Amat ke lang nang pisa pulang ke hak lo. Tri pen lang wan lo ke sisa gilas. Gakhir asa lang dingui alang chehu. Ta ing ik ong masin jun de le he. Anke alang ta ke men thu soli. Cholo lang men thu ra ke pu. Chongho prok sonok thilo. Prok sonok. Kepanyoi soli. Tamane ningkan 70 leng em lo no. Adala chongho prok sonok ki thia lang sin junang. Bom lang. Lake la election pu alam kachinine pulo. Anke he. Non kopilo kacheplang thu di. Hala, hele kangtang, hele ke-ot asong atum hedi, song throk atum aphan he, chongthui chongro ma bang hat Delhi pon de lo ke. Di, Delhi pon de lo, halatum akemang ke hedi, Hemprek aphan si bang da kemang. Amat signature pachikuri thu ke jo, ladak jo lake. Clause 2.3 pu nelitum metheng tomen che song re. Lahelo latum agreement alo lo. Ladak kipu thu ke bang ke open category pu amen pen amat bang ke constituency 10 keche aso aphan hodai thu de. Ja. Anke nonke BJP amei lo pulote truck jangje se, bus jangje se kidun thu. Therak re ma di. An mati ya. Kilu he. Ilitum. Lasi lu nangne lo ti ho. Pulo lasi nelitum ke than re re lo. Dolang kachethanji ke. Tuma general secretary ta dolang lasi. La than ni lam thetang to bon kalo kardom.